Om mani padme hum. Om mani padme hum. Om mani padme hum. Lin bu sa chu are re ya. Kuyu sa sikdem na non bu re ya. Kuyu mak liang sung te ka thik banon gat shisa hiu mura re ni ma. Anda gan kuyu sa thang mu dam zet, kom la ba sikdem ka liot gat shu ya. Giu ge cho la sikdem ka liot gat shu ya. Ana kuyu sa nam ne nam ing la sikdem ka liot banon gat shu ya. Ayu awu la bret na sikdem ka liot gat shu ya. Gan sikdem ka abu amu gan akap gan sikdem ka liot bret na liot shimet non gat shu ya. Asen la kuyu banon shit da. Are om mani padme hum ni mo ya. Anda are hu dom re ya. Kom dung na ta long gyo la dung lel hat bu ni mo ya. Kom dung na ta tung thok la dung lel hat bu ni mo ya. Kom dung na ta la thi la dung lel mo ya. Kom dung na ra la bum la dung lel hat mo ya. Sen la are hu dom banon shisa teng gip ra sibi ni ko. Ana are dom thik banon shisa, thap banon shisa bek ra sibi ni ko. Kuyu sa ure mani gyong thom bu sa abung ta sikdem ka chom ya tha chu. Ana kuyu sa ure mani gyong thom bu sa mazu ra sikdem ka chom ya tha chu. Sen la are hu dom ra solo mat na thik banon shit bu, ure khap le atim sa aring kat ni mo. Anda ure re yom gat bu atim atim sa thup cho kat ni mo. Anda kuyu tak shik mat na ure yom gat shu. Achu le.